Però che ga ciapà le bote? Eh, altro che bote, spacà i osi, là i me ga portà via tuta la roba, ostaria, i me ga fato un disastro. Ma i era italiani o tedeschi? I era pochi tedeschi. No i me ga brusà i tedeschi parché no i me ga trovà gnente. Ma i era el comandante dele brigate nere, i era tuti brigate nere, i era stati 1500 persone, e se vede che qualche lazarone, che, capito, invidiosi, pare. Parché i ga dito che vien dentro i partigiani a bevar, che qua, che là, e chi che sa? E pensa che i ga ciapà. I era 17 anca contadini che i segava sui prati, le palue. E cosa, i me ga portà dentro insieme, a do tre i ga dato de bote, no? E dopo i me ga richiuso su na stansa, e i ga dato fogo a casa che i me brusava dentro. E no i ga potuo rispirare, me brusava dentro, tuti quanti. Erimo 17 in tuti, parché i era quei che faseva el scavo, e i ga ciapà tuti quei che lavorava lì al canale. A casa vecia, no ga visto fotografie, eco. Eh, i era fata co l'arco. Tuto via tuto. Ma co se brusa, calcosa sarà restà in pie? No xe restà gnente, i muri tuti crepati, rovinà tuto. Stato un ano lì fora da casa. Sin che xe finìa la guera, comandante che el ga mandà un soldato senplice, tedesco sempre, che verze le porte, e andar fora, insoma. E parché i ga visto che i era inocente de tuto quanto, parché gnente i me ga trovà. Brusar, darme tute che bote, portar via tuto, e quindi lui, el comandante tedesco no voleva che i portase via gnente, e secondo che, quando che i va via i tedeschi, i me ga caricà tuto el vin, me ga caricà, i ga portà via 50 etolitri de vin, eh. E caricà sui camion, tuto, tuta la roba, e tuto me ga portà, tuto. Licuori, che i ga magari bevuo. Boh, tuti i ciochi, poi me ga, ma da dove vien qua sti fascisti? I era la prima parte de cose che i fa. Mia se ga fato conoser i nostri, che me ga fato mal, mia se ga fato conoser, i ga mandà altri. E me ga dito el tedesco, dise, xe stato un paesano, che... Lo gai brincà dopo? Cosa? Eh, no, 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 parché dopo xe andà via, tu vai. Insoma, valtri operai, i contadini, tuti quanti serai su, e bote. E bote, i ga cominsià co le 7 de matina, e i me ga ciapà subito, e me, fora, e quei che i ga visto, dove che i partigiani, dove che i inglesi. Tuto, ma cosa che poso saver dove che i xe? Che colpa ghe n'ò mi, mi, i fati mii, cosa poso saver mi cosa che fa chealtri. Opure anca se i xe dentro, par esenpio, a bevar, no ghe domanda mia, sio partigiani? Eh, sio partigiani, cosa ghe domandava? E devo dire un litro de vin, che va, tuti cosa sta a fare? Che colpa ghe n'ò mi, cara, che dicese, vai, cara, che alora io ero, no? Ma 1500 era tanti, co quanti camion i era vegnui? Sete, oto camion, 10, grosi, de pì de 10 camion. E tuto pien a corte de camion. E i ga fato el rastrelamento, tuto lu. Dove vegnivi, da Casera? Sì, da Casera, e vegnea al punto anca da Casacorba. E anca da Casacorba. Tuto intorno, el rastrelamento par tuto, i ga fato. E i se ga trovà da mi, e i me ga fato el disastro, eh. Se ga presentà de matina, E no se ricorda che giorno che era? Era stato metà setembre.